La Sacra Bibbia 'n sicilianu. Libbru bìbblicu di Gènesi, capìtulu 6. Quannu ntra la terra l'òmini addivintanu assai e ci accumincianu a nàsciri li figghi fìmmini, i figghi di lu veru Diu s'addunanu ca ddi fìmmini eranu assai beddi. Perciò si pigghiaru pi muggheri tutti chiddi ca ci piacevanu. A stu puntu, Geova dissi: "Lu me spìritu non pò suppurtari pi sempri l'omu, picchì è fattu di carni, e pi chissu iddu ha campari finu a 120 anni." Ntra ddi jorna, e macari jorna appressu, ntra la terra c'erunu i Nefilim. Ntô stissu tempu, i figghi di lu veru Diu si curcaru chê fìmmini di dda genti. Sti fìmmini, doppu ca forunu ngravidati, figghiaru. I figghi ca nasceru furunu ntisi comu i putenti di ddi tempi antichi. Allura Geova s'addunò ca ntra la terra l'òmini avìanu addivintatu tanti malacarni e ca avèvanu u cori nìvuru comu la picireca e facèvanu sempri li cosi storti. Eranu tanti malacunnutta. Geova si pigghiau di còllira e si pintìu ca avìa fattu l'òmini 'n terra, e ci addivintò lu cori nicu nicu. A ddu puntu, Geova dissi: "Levu d'ammenzu a li peri tutti li genti ca haiu criatu, e cu iddi macari l'armali di famigghia, e l'armali striscianti, e tutti chiddi cu l'ali ca vòlunu ntra lu celu, picchì m'hannu fattu ammalignari." Noè, a lu cuntrariu, era chietu e Geova l'avìa pigghiatu a ben vuliri. Chista è a storia di Noè. Noè era unu a postu, e fra tutti chiddi di la so età fu lu cchiù onestu. Noè fu un omu ca ascutava u veru Diu, e appi tri figghi, Sem, Cam e Jafet. Pi Diu, la terra oramai l'avìanu distruggiuta ed era china di genti malintinziunata. Diu, taliannu la terra, visti ca era cunsumata e tutti li genti eranu 'mbrugghiuna. Allura Diu ci dissi a Noè: "Levu d'ammenzu a li peri tutta la genti, picchì pi causanza di iddi non si pò stari cchiù nti sta terra. Fazzu pulizia. Fatti n'arca di lignu, e ntra st'arca facci na para di siparazioni, e appoi cummogghila di bitumi, intra e fora. L'ha fari raccussì: longa 300 cubiti, larga 50 cubiti e jauta 30 cubiti. Accuminciannu dô dammusu, a na distanza d'un cubitu, facci na finestra, accussì trasi la luci. La porta di l'intrata, falla di latu, e doppu facci 'n chianu a jusu, n'autru susu e n'autru ancora susu susu. Iu staiu pi fari succèriri 'n diluviu ntâ terra, accussì distruggiu tuttu, òmini e armali. Tuttu chiddu ca c'è ntra la terra ha mòriri. Ma cu tia haia fattu un pattu. Trasi nta l'arca nsèmula ê to figghi, a to muggheri e ê muggheri di to figghi. Di ogni armali fanni tràsiri ntra l'arca na coppia, màsculu e na fìmmina. Accussì vi sarvati tutti nsèmula. Du coppi di tutti l'armali cu l'ali, di l'armali di famigghia e di tutti chiddi ca su senza ciampi, accussì si sàrvunu macari iddi. Tu ncatasta tuttu chiddu ca trovi di manciari, picchì t'ha sèrviri pi nutrimentu a tia e a tutti l'armali. E Noè fici tuttu chiddu ca Diu ci avìa dittu di fari. Fici chiddu ca era giustu fari.